Pai kamang. Anini top lo sarung. Top ai, top lo sarung. Pain ti ka ko lo sarung, top lo katla. Top lo sarung ani. Pai kamang. Top lo sarung. Loke top loke. Pura lat tok siok ai. Anini tawan katok siok. Karon. Ina ma. Pura ti top ai, top loke top. Dite ai loke. Paglat tok silang kula. Kae. Tahu nam nam bem kang ketoka. Kang kamana keringa. Halo katoka Anini nam do karkom kamang. Halo gai no kang kenye. Kape kape kidu di. Tahu na du du di. Taka ama kang. Starting halo kelas. Halo kilang ila. Nana ila. Ipo daru bongare. Nai. Ila. Atala. Batu tel bajar bung eh. Yak te main bajar di patam. Dalam be. Atan beluk. Gua. Office ya. Belain be. Loke. Di tu gai. Ang kata bilkul pura anjing mola mang tapa ma pura danger, ingko do yai. Acara mola mang kata. Amo busi bilkul kata latna. Aring ai kamang, asing, asing ai kamang. Patam kali asing ai. Nunul aring ni gua kami mampa lagi mang. Ye sab kheti nahi hai. Si aring mang katla. Pensam, pensam lo asing karung ai. Aring mang katla. Pati dikut mili ai dikut. Bilkul mana si ai ni manam. Dikut ai ka. Aron. Nama. Mang katla dikut ai. La elo ka na. Elo ka ka emang ko ke na dikut ai. Karai. Dikut ai. Delok ke. Pura ka emang ai. Katala tala dikut tung ai. Ve hada ai. Ve hada na. Katala. Karon. Ihat. Katala among dikut hem no, tum tum no kai nei mai katala. Asing ama kama pa na, asing kama pa. Pensam ke patam asing anyo asing katala na, dikut da. Di tamo pa si dikut da na. Pai kamang. Ame. Kala mo takam ka ito ka. Sa gandak ku. Tata. Amo takam ka into. Ka nambakam ka into. Katala. Dikut ai. Pai kamang. Si top mountain nok, top ai lok duna, top lok ke katok sinam, sim. Tena. Ngolok en ko barang tena, tok ko. Kanam dai. Na big tak tan page na. Pagai, ngolok barang tok ko na. Elo gila te ki borung po. Sina to ba sina sim plek sim karu sim lo. Belo ka karu sim lo. Bodaran pura katok sim ko na. Karan.